سر دست تو را، سر دست تو را با دست بگیرم، به دل دارم که من تو را پس بگیرم. تو آهو بر من، تو آهو بر من، من نوشکاری، تو آهو بر خور ازش بگیرم. ای وای گل من، رعنا گل من. انی که گیلک نبیامو. انالی سی کو که اینجا ایشته فیلم به سر دی بازی کنم، رنگ خور بر کنم. امروز تو صبر کو، سی کو که من ایشته دستگاه کنم. مرا. گیلک، چه کاره؟ چیه؟ گیلک، کو گوش تو؟ تور بگریفته. گیلک، کو گوش تو؟ چی؟ گوش تو را گربه برده! گوش مر گربه برده؟ آه! نه بابا! گربه بابا، گوش تو. دیگه! کدوم گربه؟ به رد گربه، به رد گربه برو، گوش تور ببرده. بدو! بدو گیلک، بدو! سی کو گربه زردی بوده، سیاه که گوش تور برده، گربه ر پیدا کو. انالی امرو تو ر همیته فیلم تیار کردم که گردن‌بند تو شوم مگر به رد گوش خو بگردی. گاهی وقتا مر به پشت دیوال میسته که هل میدی. انا امرو باز ما تو ره خوب دستگاه کردم. تو صبر کو خو. برار ما، یک گربه سیاه یا گربه زرد ندیدی؟ که چه کار شده؟ برار، شما ندیدین؟ به ته سرا ما اونی یک گربه هسته. به ته سرا شما؟ آه. بابا، ما به ته سرا شما نیه، او نیه، به ته سرا او گربه خود شما نه. میگم لالا، تو از کجا هستی که به رد گربه میگردی؟ ما سرا خو. خو، خو، تو قلعه کجا؟ خو. بله. به کدو، از کدو قلعه؟ قلعه ما اینجیه. خب، با گربه می چیکار کنی؟ شما از کجایی؟ ما از او قلعه پایینی. خب. آه. به رد گربه به خاطر چی می‌گردی؟ برار جو، گربه گوش مر برده. گوش تور برده؟ بله یا. تو اشته آدم بی‌عقلی بودی. چره؟ که گربه گوش تور برده. گوش مر ببرده، همی همسایه ما گفته. آه. به اسم کجیره. گربه سیاهی بود یا زردی؟ من نمی‌فهمم، او گفت برو سی کو که گربه سیاه یا زردی. برار مه، او گربه سیاهی بوده، به رد گربه سیاه بگرد. نه بابا. آه، او گربه سیاه گوشه می‌بره. به کدو بر برم؟ همیته برو دیگه پرسان کرده، هر کس پاش رو به تو نشون میده. ایشته آدم بی‌عقل، میگم آدم بی‌عقل پیدا نمیشه، انی بی‌عقل. بگرد امرو تا به شوم که باز تا گربه سیاهی به خو پیدا کنی. و هر کس میره فیلم ساخته به سر تو کوکو. همه ر پاش میده به زیر پا خو. همیقذر میگم نمیخوره که همیقذر پاش میده به زیر پا خو. خیلی اگه آخور بلندتر تیار کنی باز نمیتونه علف خورده. کار کنی. چیه گیلک، چه کاره؟ چی میپالی؟ رمضان. ها. رمضان. ها. یک گربه سیاهی ندیدی؟ گربه سیاه ندیدم، نه. چره؟ ندیدی تو کاهدان تو، من اینجی نامد؟ نه. نه، ما تو کاهدان تو، من اینجیگا نامد، نه. بابا نه، اینجیگا به پیش گاو گربه جرأت میکنه بیای؟ سگ ما اونجیگا بسته، گربه جرأت میکنه بیای؟ پس کجا رفته؟ چی مای تو از گربه؟ بابا جان، گربه گوش مر ببرده. چیکاره؟ گربه. آه. گربه سیاهی بوده. خب. گوش مر ببرده. گوش تور برده؟ آه، گوش مر بجویده، قلم کرده ببرده. خب تو پیش بیا، پیش بیا. این گپ به تو کی بگفت؟ کجیر. کجیر هم تا که مر بدیده، ما یک ساعت پیشتر من زیر درختا محله خوش غلطیده بودم، دیگه شیشتم، تا که مر بدیده باز شروع کد به خنده، گفت: «گیلک، گربه گوش تور ببرده، چره به رد گربه نمیدوی؟» به راه از یک باسکیلی هم پرسان کردم، گفت: «گربه سیاهی بوده.» باسکیلی بیچاره هم بگو که گربه سیاهی بوده. او تور دستگاه کرده کجیر، گیلک. خیر بینی، او فهمیده‌ای بوده. کی فهمیده‌ای بوده؟ کجیر. ها؟ ها، میفهمیده که گربه گوش تور ببرده. کدو گوش مر برده باشه؟ معلوم نیه دیگه، من عمل تشخیص داده نمیتونم، یک ذره عقل کمال ندارم. راست میگی. او باسکیلی هم عقل کمال نداشته. نه دیگه، او کی مثل تو یک ذره عقل کمال داره، او فهمیده‌ای. ها دیگه، ما که یک ذره پر عقل کمال نیم. گیلک جو، راست میگه، او تور دستگاه کرده، راست میگه که گربه گوش تور ببرده. برو ته همی خرابه‌کنای، بری به هر جایی بپال، گربا به خرابه‌کنا بیشتر میره. خاطر موشه، ها. اینجیگا ته پلا ما موش نداره. گوش مر ببریده، ببرده به موشا داده یا بخورده؟ خو تو البته خو بودی، نفهمیدی که گربه گوش تور برده. نه که به روشنایی کو می‌فهمی، عقل کمال داری. آه، او تا می‌فهمم. نام خدا، ماشاءالله. خیلی هوشیاری. خیلی. تو اصلا از این بسته ده ما هوشیارتری. راست میگی، زنده بشی. سلامت بشی. انان که او باسکیلی و کجیر تور دستگاه کردن. من باز اضافتر تور دستگاه کردم. من به تو هیچی نگفتم، بگذار که همیته عصر بمونی، همیته پادرهوا بشی. امی روز تا به شوم همیته دیونه جون خو باش. به رد گربه بگرد یا به رد گوش خو. میتانه میره. ماما نوروز، اینجیگا نامده؟ ماما نوروز. ها، ها. چه کاره؟ بله. چه کاره؟ ماما نوروز، یا گربه سیاه یا گربه زرد، یا حالا مثلا زرد و خاکی، گربه سیاهی ندیدین؟ گربه می چیکار کنی؟ بابا جان، شما به رد گپ نگردین، من هر جا میرم اول از من می‌پرسن که گربه می چیکار کنی؟ خو می چیکار کنی؟ من گربه ر نمایم. آخه گربه گوش مر برده. گوش تور برده؟ ها. کی گو به تو؟ ها؟ کی گو به تو؟ همسایه، کجیر همسایه ما گفته گربه گوش تور ببرده، برو به رد گربه. باز رمضان دیدم، باز گفته گربه گوش تور ببرده. باز یک باسکیلی از سرک تیر میشد، گفت که گربه سیاهی بوده. انالی من میگردم که چری گوش مر ببرده، گربه سیاه به کجا ببرده؟ تو دیوانه، تو کی هوشیار میشی؟ چره؟ هر که به تو گو گوش تو گربه برده، تو به رد گربه میدوی. خب پس به رد کی بگردم من؟ ببرده گوش مر دگه گربه. مردم دروغ میگن؟ او دیوانه، گوش خو سی کو، گوش تو هسته یا نیه؟ ها؟ سی کو، گوش خو سی کو، هسته یا نیه؟ بعد به رد گربه بدو. آینه نداری من کیسه خو؟ ما کو سی میکنم گوشا تو. آخ، کش نکنی، کش نکنی گوش مه. ادی گوش تو تیار خشاله. آخش، آخش. وای وای. چرا من نمیبینم؟ چطور نمیبینی؟ کو که گوش مه؟ آلی گوشا تو تیار کرده. گوشا شما رو میبینم، من چرا گوشا خو تو گوشا خو دست، تو گوشا خو دست، سی کو هست یا نیه؟ گوشا من هست خو، هست خو. خب دیگه. خب چرا نمیبینم؟ ایشه گربه برده. ها؟ ایشه گربه برده. خب پس بچه‌ها دروغ میگن. ای کله خراب، تو فیلم تیار کردن. اشته فیلم تیار کردن؟ تور مسخره کردن. اشته؟ ازی. چی رقم؟ اگه مرتکه به تو بگه خور به چاه، به چاه میندازی؟ خب نه ماما نوروز، دروغ میگم؟ چی، ایشته؟ مردم قدیم گفته، میفهمی؟ فلانی، گوش تو گربه برده. مرتکه گوش خو سی میکنه یا به رد گربه میدوه؟ انی من به تو میگم، انی به تو میگم. ها؟ حالا که به تو گفتن گوش تو گربه برده، تو به رد گربه میدوی. نبرده؟ تو گوش خو سی کو، گوشا تو تیار کرده، نیه هر دو تا؟ چرا نمیبینم؟ برو دم آینه سی کو به خونه خو. مردم قدیم گفتن گوش تور گربه برده، اول گوش خو سی نکن. بعد اول گوش خو سی کنی. آها. اول گوشا خو سی کو، بعد ازو